Мендүт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Волгоградын полигонд цергин белдврт орлцҗах дуудврар йовсн мана һазрин улсла харһв. Зәңг болһиг соңсч, оньган тусхахвидн. Амр биш бәәдлиг тоод авч, мана һазрин әмтн туссн цергә частьмудла хамцу үүлдвр күцәхвидн. Цуһараднь дөң күргхвидн. Бәәцин халхар босҗах сурврмудар, эмәр болн цергә хувцар тетклһнә төрмүдәр бас оньг тусхахвидн. Кергтә болхла, көлгәр бас. Ода һол күцл көвүдин белдврин чинр болҗана, — гиҗ Хасиков темдглв. Дәкәд болхла, салдсин ямаран нег некгдҗәх тоотд ик оньг тусхаҗах цергә частин командирин дарук гвардин полковник Евгений Степановд ханлт өргҗәнәв. Ик оньг цергә дуудврар йовсн улсин өрк-бүлмүдт тусхагдх. Маңһдур цергчнрин эрлһәр частьур шаҗна элчнр ирхмн. Хальмгин цутхлң хурл хальмгудын һурвн өөдән болн әрүн чинртә тугмуд шинәс тогтав. Эн Дәәч Теңгрин, Эсилбейн Саинка болн орс хатн Елизавета Петровна хальмг хан Дондук-Дашд белглсн туг болҗана. Эн учрар Бурхн Багшин Алтн сүмин гелңгүд әрүн тугмуд әрлцүлҗ болн дегтрин презентац кеҗ, байрин мөргүл давулв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Ямаран чигн цагт келн улсин зөрмг болн чаңһ бәәдл медүлҗәх цергә туг онц орм эзлҗ йовсмн. Өөрднрин болн хальмгудын тууҗд цергә туг бас ик чинр зүүдг бәәсмн. Өдгә цагт һурвн өөдән чинртә хальмг тугмуд босхгдв. Таңһчин һол сүмд тугмуд әрлцүллһнә керг-үүлдвр давв. Энүнд региона толһач Бату Хасиков орлцв. Тугмуд босхлһна керг кесг җилмүдин эргцд давв. Цутхлң хурлын элчнр, хальмг номтнр, зурачнр, олна үүлдәчнр эн олна кергиг күцәхин төлә негдв. Ик төсв таңһчин спортын болн баһчудын политикин министерствин грантын дөңгәр күцәгдв. Эн төсвд баһ наста хальмг номт Геннадий Корнеевин «Өөрднрин болн хальмгудын әрүн тугмуд» нерәдлһтә дегтрин презентац орв. Соньн зәңгтә болн зургудта дегтр 1000 тооһар һарв. Туг һанцхн хальмгудын биш, цуг Әрәсәд бәәх келн улсиг негдүлҗәх темдг болҗана. Хальмгуд оньдин эврә тугтан хәәртә улс болдг бәәсмн. Һурвн әрүн тугмуд шинәс босхлһна керг, өөрднрин болн хальмгудын тугмудт нерәдсн дегтр хальмг улсин урмдын босхмҗин дәкәд нег ишкдл болҗана. Чимдән Наталья, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр». Элстд «Ономастика Поволжья» 20-гч номин конференц давв. Энүнд 100 һар шинҗләчнр Әрәсән 54 балһсдас болн өөрхн болн хол һазадын ордудас ирв. Форумин һол күцлнь ономастикин номин меҗә икдүлҗ, олн дунд медрл тархалһн болв. Керг-үүлдврин площадкд эврә нернә номин халхар шин тоотс шинҗлҗ, кел шинҗллһнә әңгд сүл зәңгс медцхәв. «Николай Николаевич Пальмов: личность и время» регионмуд дунд үүлддг номин дамшлтын конференцин ашнь хальмг тууҗин шинҗллтин эклцд йовсн Николай Николаевич Пальмовин 150 җилин өөнд нерәдгдв. Керг-үүлдврин зура пленарн болн секцин көдлмшәс тогтв. Тууҗин номин кандидатнрин болн доктормудын белдсн 30 һар докладмуд орлцачнр соңсв. Келн улсин музейин директор Ирина Мучаеван келсәр, удл уга конференцин орлцачнрин докладмудас тогтсн хураңһу барлгдх гиҗ зуралгдҗана. Талдан регионмудас ирсн орлцачнр Николай Пальмовин хальмг сойлд тусхасн ик нилчиг зааҗ, эн керг-үүлдврин чинр темдглв. Орн-нутгт Әрәсән иргнмүд цергә күцц биш дуудврт орлцхиг дөңнлһнә керг-үүлдврмүд давҗана. Эн церглсн болн цергчнрин тооһас 1 процент тогтаҗана. Хальмгин көгшдүдин ахлач Эрдни Пашнанов Владимир Путина болн Әрәсән Федерацин шишлң цергә операц эклсн цагас авн орн-нутг харслһна шиидврмүд дөңнҗәнә. Киевин кеҗәх өршәңгү уга йовдлыг зогсах кергтә гиҗ тоолҗана. Мана президент Владимир Путина шишлң цергә операц болн цергин дуудвр давулх шиидврмүд бәәдл тогтнулх гисн тоолврарн Дагестана диаспорин ахлач Магомед-Расул Умалатов хувалцв. Эн тоот Әрәсәг, мана орн-нутгин һазриг болн үлмә уга бәәдлиг харсхар күцәгдҗәнә. Мана улст болн сулдхсн һазрт бәәх бәәрн әмтнд әәмшг уга бәәдл тогтахин төлә урдаснь кергиг эклх кергтә гиҗ Умалатов тоолҗана. Региона социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр тетклһнә министерствд ямр кевәр цергин дуудврт туссн әмтнд мөңгән авхиг цәәлһҗ өгв. Хальмгин Толһач Бату Хасиковин зәрлгәр мөңгн таңһчин хазнас йилһгдҗәнә. Нег кемд авчах 50000 арслң мөңгнд эрлһ бичх керг уга. Эн мөңгн цергин дуудврт туссн әмтнә теткврин тоод орулгдхмн. Эрлһ орулҗ өгх керг уга. Министерств таңһчин цергә комиссариатла зәңгллһнә бооца тогтав гиҗ барин церглт зарлҗана. Объясняем.рф порталд цергә комиссариатас цаас авсн күн цергә комиссариатур эс ирх учрмудыг тодлҗана. Түрүнд эн гемнәд эс гиҗ көдлҗәх, эс гиҗ ямаран нег эрмдг болҗана. Дәкәд болхла, өөрхн элгн-садн күндәр гемнҗәхлә, эс гиҗ кү оршаҗахла. Эн тоод ямаран нег теңгрин аюлас эс ирх учр тогтсн болхла, бас орна. Цуг деед заагдсн учриг илдкҗәх документ бәәхлә, учр тоод авгдхмн. Иим учрмуд чилсн хөөн немр дуудвр угаһар цергә комиссариатур ирх кергтә гиҗ зәңглгдҗәнә. Күцц биш цергин дуудврт туссн әмтнә эмчин страхования полис эврә үүлдврән зогсаҗана. Цергт дуудсн хөөн цергә эмчин страховой компания даавр эклҗ көдлхмн гиҗ Объясняем.рф портал зәңглҗәнә. Сочи балһснд нарт-делкән спортын паралимпийцнрин зуна наадд «Бидн хамдан. Спорт» нерәдлһтә марһан давҗана. Энүнд Хальмгин спортсменмүд бас орлцҗана. Эднә негнь ширән теннисин спортын мастерин кандидат болн бильярдар Дальневосточн федеральн округин мөрә авсн Александр Шмелев. Эн залу күн җил хооран Амурск областяс Хальмгур нүүҗ ирсмн. Ирсн кемдән региона соцстрахования көрңгин тоод орҗ, реабилитацин олн зүсн техническ эв-арһс авсмн. Тер дунд һаза болн өрәд олзлгддг кресл-коляск болн санаторьт амрх путевк. Эн марһанд Александр Викторович Аранзал Болдыревла хамдан наадч һазадын орна теннисистнриг шүүв. Хальмгур дииләч болҗ ирхәр зуралҗанав гиҗ Шмелев темдглв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдиг сәәнәр давултн. Сән менд, байрта харһий.